Café, hein? Oh, ouais, ouais. Hein? Yeah. Oh, mamano wana aquela casa, eh? Oh, o mano wadi nata nzoka kutu ngeye muna ntete oluwekeko. Emvutukilo njalo. Eh? Emvutukilo njalo. Mbazi. Mbazi. Eh. Kasikele. Ciao. Busu moke wa, e nimero moke kutabakidi kome wa, ona nkoko, ne? Me, e busu kwiza na yandi yo, yandi pamo kwizidi koko. E nsusu za Nkongo kadi. E nsusu za Nkongo. E za Nkongo twadia mbe. Eh. Kadi na kangina. Ah. Kimena diambu ko, tuta dia soko andi. Waomba si wao. So, lambo. I yandi evo, yandi balenda zaya. Ngeye. Omono mbe? Kuma ngeye tumokena. Mbo. Kuma mamusi tumokena, mamote mote, wetu pangila muna papa. Yeah. Kwa Afrika papa, panga mate papa. Mono musi. Momento manu, yakulumuka ngina banda kembote, ngina bokela kakoko.